بولو۔ ہے، کیٛاہ سا گوٚوُے ژےٚ، ہے؟ پَکھ ژٕ، پَکھ ژٕ۔ ہے، کر سا ژھۄپہٕ کر۔ ہے، کیٛاہ سا گوٚوُے ژےٚ؟ ہے، نہ، نہ، سۄ چھِ پَے، ییٚمِس کیٛاہ دٔلیٖل۔ گوٚبُر، کیٛاہ دٔلیٖل؟ مےٚ چھِ یٔڈ دود۔ یٔڈ چھےٚ دود؟ آ۔ بہٕ نِمَتھ پننہِ گاڑِ منٛز بنٛد دوا، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ وَندٕ درٛاو سونٛتھ آو، مَزٕ یی نہ لٔتی، مَزٕ یی نہ لٔتی، ڈُنۍ ژور کَرنَس۔ وَندٕ درٛاو مَزٕ، مَزٕ یی نہ۔ بابا، اَتہِ رۄپیہِ 10، 20۔ ژےٚ کَتھ کیُتھ چھے؟ زٕ دۄہ گٔے کینٛہہ کھٮ۪نسٕے۔ زٕ دۄہ؟ اَوا۔ اَدٕ کینٛہہ نہ پَرواے، بہٕ ہا دِمَے رۄپیہِ 20۔ دِ تیٚلہِ۔ نہ، صُبحس چھُے نا سکوٗل گژھُن، صُبحس دِمَے بہٕ، پتہٕ کھےٚ گۄڈٕنِکُے دۄہ 20 رۄپیَن کینٛہہ۔ اَدٕ کیٛاہ۔ نیر گژھ لگے گِنٛد توٚتتھ۔ وَندٕ درٛاو سونٛتھ آو، مَزٕ یی نہ لٔتۍ۔ گۄڈٕ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ؟ أمِس کھٔرِس اوس آز سکوٗل گژھُن، مےٚ چھُ گۄڈٕنِکُے دۄہ پٮ۪وان بیگس ٹیبہٕ دِنۍ بِہُن۔ سُہ چھُنہٕ وُنہِ پانہٕ کُنہِ نوٚنُے، پَیی چھَنہٕ کوٚت گوٚو۔ ییٚلہِ نہٕ کانٛہہ چیٖزٕے تھووُکھ، یُسُے چیٖز اوٚن، سُہ ژھُنُکھ ژٔٹِتھ۔ ہو، ژٕ کتہِ اوسُکھ وُنیُس بہٕ تام؟ اوسُس نیٚبرٕ کَنہِ۔ کیٛاہ اوسُکھ کران؟ ژےٚ چھُے سکوٗل آز گژھُن۔ مےٚ مۄکلووُے بیگس مےٚ چھُ ٹیبہٕ۔ سکوٗل گژھُن۔ اَدٕ کیٛاہ کرکھ؟ اوٚتام پیوٚو مےٚ اَکُن یٔڈ دود۔ بہٕ لاگہٕ ہا گژھے سکوٗل، مےٚ اَکُن یٔڈ، ہَتو ژےٚ، دود۔ کیٛاہ ہا گوٚوُے؟ مےٚ اَکُن یٔڈ دود۔ اَدٕ پَکھ ڈاکٹرس نِش گژھو۔ نہ، نہ، بہٕ لاگہٕ ہا گژھے سا، دی تَتہِ مےٚ ترٛوٚس۔ ہَتو، سُہ نا کَری نہٕ کینٛہہ۔ ہاے ہاے ہاے، أمِس کیٛاہ گوٚو؟ تۄہہِ۔ ہو ہو، أمۍ پریشان حال کوٚر۔ دَپان، أمِس اوسا پٔزی دود کِنہٕ ڈام لاگان؟ او، مےٚ باسان، بہٕ دِمہٕ أمِس نظر، أمِس زَن اوس بِچٲرِس پٔزی یٔڈ دود۔ وُچھون کوٚت گوٚو، بہٕ ژھانٛڈَن یہِ کوٚت گوٚو۔ تَلو ژٕ وَل یوٗرۍ۔ پوٚز پوٚز ؤنۍ زِ، بہٕ وَنَے کَتھ، ہہ؟ اَوا۔ ژٕ وَن مےٚ پوٚز، ژےٚ چھُیا یٔڈ دود؟ اَوا۔ ہو، پَکھ، أسۍ گژھو ڈاکٹرَس نِش، أسۍ اَنو دَوا پھٔلۍ جورا۔ نہ، ژٕے گژھ، بہٕ بیٚہمَے ییٚتھٕے۔ اچھا، تُل، یِتھ نہٕ کُن ژَلکھ، پَتہٕ پیٚیہِ نے پونٛسہٕ اَتھ۔ أتھی پرٛٲرۍ زِ۔ بہٕ ہاو گوٚو دوا پھوٚل اَننہِ، بہٕ تھاوٕ توٚتَن پٮ۪نٛٹ کھٔٹِتھ۔ ہتو گوٚبریا، ژٕ کیٛاہ ہاو چھُکھ کران؟ کِہیٖنۍ نہٕ۔ ہتا رَٹ کھیو دوا پھٔلۍ زٕ تہٕ گژھ سکوٗل، ہہ؟ اَمہِ سۭتۍ ہا گژھی سۭتی فرق۔ نہ باب، مےٚ نے پٮ۪نٛٹ یِوان اَتھِ۔ پٮ۪نٛٹ چھُے نہٕ یِوان اَتھِ؟ اَوا۔ کھےٚ ژٕ دوا پھوٚل، بہٕ ژھانٛڈے توٚتام پٮ۪نٛٹ، ہہ؟ اَدٕ کیٛاہ۔ تھاوٕ توٚتَن کوٹھٕے کھٔٹِتھ۔ ہتو نہ گوٚبریا، اورٕ نَے پٮ۪نٛٹٕے چھُنہٕ کُنہِ یِوان اَتھِ۔ نہ، مےٚ نَے کوٹھ تہِ یِوان اَتھِ۔ اَدٕ ژھٕنُس بلاے، گژھ آز یِتھَے پٲٹھۍ سکوٗل۔ وۄتھ۔ نہ، بہٕ نہ گژھٕ۔ ہتا وۄتھ نہ، گژھ سکوٗل۔ مارنی تَتھ۔ ہتا وۄتھ گژھ سکوٗل تہٕ نہ، بال آیہِ۔ مارنی تَتھ۔ ژےٚ نہ ماری کانٛہہ۔ وۄتھ حض۔ مےٚ چھُ یٔڈ دود۔ وۄتھ حض۔ بہٕ مارنی تَتھ۔ ہو، وۄتھ حض۔ مےٚ ماری تَتھ۔ کاش نصیٖبس۔ ہو بولو، بولو۔ چوے ہو بولو۔ ہو بولو۔ بولو۔ ہے، کیٛاہ سا گوٚوُے ژےٚ، ہے؟ پَکھ ژٕ، پَکھ ژٕ۔ ہے، کر سا ژھۄپہٕ کر۔ ہے، کیٛاہ سا گوٚوُے ژےٚ؟ ہے، نہ، نہ، سۄ چھِ پَے، ییٚمِس کیٛاہ دٔلیٖل۔ گوٚبُر، کیٛاہ دٔلیٖل؟ مےٚ چھِ یٔڈ دود۔ یٔڈ چھےٚ دود؟ آ۔ بہٕ نِمَتھ پننہِ گاڑِ منٛز بنٛد دوا، کینٛہہ چھُنہٕ پرواے۔ سر، سُہ کَرِ تَتہِ انجیکشن۔ انجیکشن کَرِ؟ آ۔ بہٕ گژھٕ پانَے سکوٗل، مےٚ چھُ یی نہٕ یٔڈ دود۔ نیر لگے ہیوٚک چھُے کلاس، نیر۔ ہے، اگر مےٚ پاے آسہِ ہا أمِس چھُ یہِ دود، مےٚ آسہِ أمِس گرے کوٚرمُت علاج۔ ییٚلہِ شُر چھُ نوٚو نوٚو گژھان سکوٗل، أسۍ چھِ ٹیٖچر، اَسہِ چھِ پاے۔ ییٚلہِ شُر چھُ نوٚو نوٚو سکوٗل گژھان، یہِ چھُ یِم حرکت کران۔ یہِ وَنتہٕ مےٚ اکھ کَتھ، أمِس کیٛاہ ناو؟ أمِس چھُ ناو فرحاز خان۔ فرحاز خان، نا؟ فرحاز خان فایل گٔے یہِ کیٛاہ؟ فرحاز خان، ژوٗرمہِ پاس پلس پٲنٛژمہِ، یہِ کھوٚت پٲنٛژمہِ۔ ہے، ژےٚ چھُے دٮ۪ماغ خراب گوٚمُت۔ کیٛاہ سا گوٚوُے ژےٚ؟ ہے، ہُتھ ترٛاو گٔیو پاس، ژوٗرمہِ اوس پران، پلس گٔیو، یا ماینس گٔیو ترٛیٚیمہِ۔ ہے، ماینس نہ سا چھُ گژھان، ییٚلہِ فیل گژھِ، تیٚلہِ گوٚو ماینس۔ یہِ گوٚو پاس، گوٚو پلس، یہِ کھوٚت پٲنٛژمہِ۔ اچھا، ژھٕن بلاے، یہِ وَنتہٕ اَکھ کَتھ۔ اچھا۔ اَن سا ژٕ 250 رۄپیہِ اَتہِ ایڈمِشن فیٖس۔ 250 رۄپیہِ؟ آ۔ ییٚتہِ چھِ 150 رۄپیہِ دِوان موٚزوٗرۍ دۄہَس۔ ہے، کیٛاہ سا گوٚوُے ژےٚ؟ چھِنہ دِوان؟ وَن سا گۄڈٕ بوٗزِو تہِ۔ تِم کیٛاہ سا گٔے زٕ دۄہ کٲم، کم سے کم زٕ دۄہ کٔرِو صبر، بہٕ گژھٕ گۄڈٕ کامہِ، پَتہٕ ییٚلہِ سُہ پونٛسہٕ دِیہِ، پَتہٕ دِمہٕ بیٚیِس۔ ہاں؟ اَہَن حض، کیٛاہ کَرٕ؟ ہے، یہِ گٔے نارٕ ترٛٹھ، نارٕ، ہا؟ بہٕ نیرٕ ہو، ہا؟ گژھ سا دفع، خان ترٛےٚ۔